كتابه. قل اللهم مالك الملك. Watukufu, leo ridja ri hadisi pvadzima, na mi hama namna namwambiyani ukaya, zintsu zinu kamtsulo na hakuwa ukaya kapvatsi za udjibu. Ye mbwana ketsina, ani yapvasa inu ketsina bidi. Ye ndo djaramba re, ani redjibu wandru wasa wa désespéré. Wesa zo hamba, wabakisha minyanya ba. Haka ye mbwana sontsi ngarudjo yangu handapvi, ye rilanda, ye ngasinda, ye ngarenoda. Apvo nge, mtsudo shanga hakuka ngaromurongowa. Hukaya apvasa rizambao wandru warongowa usonda udjibulwa. Hukaya wana zinyambamba, wandru warongowa apvasa inu harumwa wandru waremao. Ide mana pvo ko, karina ndo djarila sa wakati hakuwa nusha. Tsidja leo, nambiyo wananyasi wambo kwatsubulwa wadje. Ngwatsahwao, wambo watsidje. Kaya tsizamba ko utsina biye, ne utsudja. Kaya pvondro waka Farantsa, waka udjinika Maka, waka udjinika daraja, nwamba ngwatsahwao, ngwa calculé wao, ngwawaziwao, ngamwambiyo kana mdje ba Wakomori, wandru wende sawi kumona apvasa inu kwatsina haja nanyi. Bo wandru wa daula madjaya. Fanya madamano hata mlemewa. Mtwa kufuru hata mlemewa. Mtsaha mabaya hata kapvatsi mdru mwishiliyoni. Hata leo eka wadja pvanu tsidju ngwadoka uhadja, ngwafulana ngwatsahwao. Apvo nge, bo Faharini, eka kweli ngawe ne biye, ndzo wone mdzadze waho, no wandru zaho. Ba ko ulona haja nawe, ko uhu calculé, kapvatsi mulapviyo, kapvalo mdru ulona dhwamana harumwa entsi inu, uhu calculé bo mna Fahari. Ndzo, be mwana ni hudhurini mbaye. Wakayi hadi Azali hata, hadi mdru mshera mbaru hada entsi inu hata, harila pizza hata, haja ngudjo djarumeza mbeha, ya dapva sha djeza. Dja wendji wa haja. Sheka mdru ha katsina biye. Ya hudja, na mre tsuramba mzilo mtsidje, haka ko ulona haja nanyi, ko mcalculé ni Wakomori, ngwa uhashiri, ngwadjuwao rangu handapva, ye ngasinda pva, ye wandru ngwa azimiyao wende ndapva. Watukufu, tsidja pvanu leo, hukaya, ngapvo wanama, ndo wana bahari, no shamu, maulida ha Ikoni, mdzadze mwa Ikoni, ele ndo, ele huna toko tezibi, mdru djibu mwanadamu. Mdru djibu mdru mwana haya. Mdru djibu mdru djwaniliyo sheo shahe. Sha mi tsi mdru, tsimwambiyani ngasina muda, katsina udo dja pvanu nadjibu maulida, hukaya ngamdjuwe ye huluka yahe, ye twabiya yahe. Montsi, mdru pvoko, hawu wandru pvoko, ora maulida ya Fahari, ro wandru wa Ikoni ringo maopposant walo Farantsa tongo tozibi. Wandru pvoko Ikoni yo kwasubutu warongowa, Ikoni yo kwa wadji, sha leo ngwandzo wadjulwa he réseau, wasodjuka udja warambe, yaringa tsuba wadjibu. Apvasa ngarendao harumwa siasa, ngarendao harumwa kampanyi, yapvo ndapvo riliyo. Umwasa mwadjipréparé mwandzo mdje mke makandida, na mdjihudumu, mdje mrambiye izo mdjoka ufanya, hawu nizo malideri wanu wafanya, ikao ngwanyama hami ngapvi pvanu, ngwandzo saba kaya, hari wao ndo wema. Izo nizo Wakomori wandzao leo, ngwandzao wandru wawambiye. Haka si rilo hunu kartsoshi, ani, karidjadiwaza iho ranguha, ni ho riliyo, na pvo ri azimiyao rende. Walo hunu Moroni, walo Komori, ngwa uhashiri, ngwadjuwa kaya kwatso uhadalwa, ni masankada, ni matsehe, ani, ni mna mayendi. Ni mafitsi ya wandru, ukwata Ikomori kwatsu idjuwa, ye tarehi yahe ntsi ni kwatsu idjuwa. Sha ngo wandru wambwa ringo wanyao Daula Haki leo. Hanu. Ngwadjuwao we Komori rilanda, ye ngasinda, ye ngarandzo rende nda, kwadjadjido hema roze rezo zinu, urambiya madjana minyanya. Apvo nge, pvanu risa ngasermana namba pré-campagne. Haina wandru no wadjipange wambe izo wafanya, nizo watsofanya. Karina udja wandru no djibu wandru ko, ngwabile wazali bo tasi, wadje mwabile bo djoni wanenge zeri yaliwe ndzao. Wanga wadjuwao, wari mgo wa opposant. Wasodjuka udja wadjibu wanu. Ngwandao wakati mwezi rezo zahao, wade sirikali hata ili waparwa, wamkwa bahasha, warudi waredjei wasufu sirikali, hotsi nuhorliyo. Hotsi nuhorliyo. Haka ondo elo kaye maesha hao ndayo. Yapvo wandru wao kwana urishangaza. Ntsuwo no wakati sondro shangire wazali, djuka ushangaya hadalagwa, ridjuwa we namna he, yako ufanya hazi. Karina ushangaya ha Nurdini Mbaye. Karina ushangaya hafahari, ngaramwambia nika nganye liberté ya hudja hunu masiwani, mdje mwambe mfanye izo mkana mfanye, almuradi entsi inu hatru Nasrani, emidji inu hatru Nasrani, kamdjarenga wandru mateka, yaani. Ikale unga wanu mfano. Walo kinyume na ezi, wamtsudje. Wakwana untru wamtsudje. Apvo karina udje pvanu, rama nika ridjibu wandru ma opposant wa Ikoni, wala pvitsa wazali, sho wendji ngo wazali. Ardondru ma wa Ikoni, hau wa Mkazi, hau wa mahali fulani, wambo haingware ma wazali, otsi wandru wadjulwa ho midjini ho. Wo wandru wandzo wadjulwa apva harimwa ze rezo. Wo kwadja hana madzina hemidji iyo. Mimi ngamwambeni, ikado mdjini nazalwa ho ngamina dzina. Ni paro nilo, hakaya era dio ndungole ya wenu, zinde za shida zahangu. Yapvo hasibabu ndami, tsinika omdji dzina, yapvo ngamina dzina. Ngamina dzina, hunu mdjini nazaliwa. Eka wenyi omdji ngwaonanao, amza bono, ndo wenyi omdji ngwaonanao. Yapvo wana, wanu mababa, wawana mdji, wawana, ali suka apvo. Apvo karina ndo hudja redjibu wandru ko ho midjini hawo, wo kwadjulwa. Tsi ndawo, tsi wandru zawo. Mfano. Yode mwana ko si ngasi makini. Ngaramwambeni eka pvanu apvasa inu, rikabili siasa. Ndo helezo wa Komori, yarilanda wa Komori. Yenga sinda, yenga rombo Mwenyezi Mungu renenda. Yapvo nda wa Komori wandzao leo, na wo ngwazidjuwa. Ngwazidjuwa ka rangu harumwa hidza, ndzaya, tabu shina djana. Rindjiya weuni, randiso tolwa tabuni. Wadjuka uho roswe zitswa na roswe zitswa. Wadjuka roswe zitswa na roswe zitswa. Sha ilidja wakati rimwambiani ze kweli. Wa Komori. Nganyi bali baninga nyi honga mbabu hawo masala maha na maha. Walo hunu Komori, ngwayiloka ya yao madja ya iso mambao. Hako wandru mwani yao, wandru wadhulumu entsi inu, wadhuru entsi inu, waranganya entsi inu, warata entsi inu harumwa hidza, tsi mwenje, tsi madji, tsi ndziya, kapvatsi shakaya. Leo inu mwangu hari kazitsi, ezo wafanya nazi. Izo wandru wafanya nazi, amusone no wakati. Apvo ngasi makini, na si ngaridjo waswilisha, insha Allah, Imamu Ghazali, raisi wa daula, harumwa ye shehiri 2024, ili liendelee harumwa maendeleo ya Tanzania, ridjo waswili. Pvanu wandru waremwa wazali leo, wo ngwadjuwa ka watsongowani, izo amba ngwambo minyanya. Sha ngwadjuwa ka wandru harumwa entsi inu, walona muhaswa, kapvatsi mndru ya fayi entsi, harumwa faida jimla ya hentsi inu, hama raisi Azali. Wakati, wallahi, tallahi, billahi. Wallahi, tallahi, billahi. Wallahi, tallahi, billahi. Eka nde faida jimla wa Komori. Eka ndo wani ya eshe osha ya Komori. Wakati pvanu apvasa ya trende ya Azali kati. Kati. Yapvo karina kodjera hadalwa. Ni zinyamba mbaza wandru zeshubo nze. Hana mana ngaziri shangazao. Ba ngwapvawa za zaho mba hindru. Ngwapvawa baba haho mba hindru. Ngwapvawa ze famiyi zaho mba hindru. Eka nda si mtsi wapve. Eka nda si mtsi wapve. Sha kamna uri hadaya, kamna uri shangaza. Kamna uri hadaya, kamna uri shangaza. Risala rono e cap ya émergence. Ngendao ngardo hibali ya ruwa suli kamwa benze, kamna uredjeza dingoni, hasibabu harima madu, zishindo vina dobi, wandru wa rote ntsi inu wenda zao, mwadja mwa hali ya ziri Farantsa, ikahari wa udoro tuka udja, warisove. Ewa tawaza bari hindri. Esha wataze hindri. Kwezi. Yabanga mwambi honi. Nyi wandru mlo iho mlo na leso mwandzo mrinike, na mdje mrinike hunu masiwani. Nurdini Mbaye hadja, mdjo nikele swali wone. Mdjo nikele swali wone. Kama si mwameli ka nyinyi kamtsudjuwa izo mwambao. Mwana mabeni sango to shondo ngambari, dictature, dictature. Wandru wanu ngwa répéter o, moya mbao, sha kwatsudjuwa tafsiri ya dictature. Abdallah Abwana Ubeidi kwatsudjuwa tafsiri ya dictature. Kwatsudjuwa fasiri ya wandru waziri wa tsirongowe. Ngwambari kawatsi liberté d'expression. Ngwazambao, na hongwao, harumwa eze ntsanantsa. Ngwarongowao, ngwaso ho kapitali, wambe zo wandzao, wena zao, welala, wedjuha. Yahunda pvweke ko oho kwatsudjuwa zo wambao. Kawisha mdru ngena ze medja ngurongoa heli yandzao. No fudhulono heli yandzao. Halafu habari kapvatsi nafasi ya udjitamka. Yahunda mkawe mabubu kwatsudjuwa tafsiri ya hezo ndrongoo wambao. Shenge kwadja ka mabubu. Wadjo djeka ashe pvanu ngamdjideyo. Amsaba kapvatsi nafasi ya udjitamka. Na runga mi pvanu ambe zo nandzao hena wakati nandzao. Shenda mkawo mabubu. Yapvo na mkawo mabubu. Ani, mnungu sa manongo yeteshelese lambao. Yapvo urongo watanga manidera ko kantsi. Pvanu waziri wa tsirongowe. Na pvanu ngwazungusawe Komori, ungandjo midjini, ofanya mabundjolio hawo, wambe minyanya hawo, wotuye mara, ani, wambe mafitsi hawo, we ndrongoo wandzao. Kapvatsi mwana mdzima wandru wao, ufanya wao, wa Komori wana ufaida. Ujinga uruvu. Sha pvo hari kawatsi liberté, na pvo ngwambao zo wandzao, esa wandzao, wakati wandzao, walala, wadjuha, warudi wanisorabiha. Sha tsi wanika ya kwatsudjuwa ye tafsiri wambao. Ela fudu ya dictature evunguwao. Hawe, ino kamba hari kawatsi nafasi ya udjitamka. E mana wazambao kwatsudjuwa tafsiri. She ze ntsi, ezinu izo ziliyo, haya, izo wanu ngwazidjuwao, tsanu ha tsanu, ye dunia kona uhadali ha izo. Ekale wa inu baruani no ndwahi wakati, ngwafanya déclaration, no lapviza Azali, no wambe izo wandzao, ye dunia ngwaona uharumwa ze réseaux, harumwa bari wabulu, katsubulu warongoa. Ya mngwazo, amtsogote shelo. Amteshelo. Ngamzungusawe Komori, mwambe izo mwandzao, kartsubu ngara rongoa hani, ngamtsongodje pvwasha wani. Awange koza tukufu. Sijabani leo rone kamani ngasi pvanu. Sha ye débat pvasa, ketsi hena namna kaya. Wakati udja pvanu leza makalima, hamna fahari, hapvutsi djinda me maulida, ani, wakati wapvira. Leo ngatsi nombeni ngwa Komori, kangarendao harumwa kampani. Yapvo nge lazimu uresheleze ze, era ngwa Azali ya hadja hafanya. Haka pvanu wandru tukoshana nao, wanu wandru wakana mahakuma ya ezi. E mahakuma nyo wa irumu, warantsi yantsi kamwendje, kamadji, kandzia, na umezi wa mishahara. Yeze tabu izo zontsi pia wazirantsi, yapvasa ngasidje. Yo ne bila na dhumuni mweleze, ne ngasidje. Ritolwa hidzani. Ritolwa hidzani. Ano mondjo urengo. Sha uhudja. Ritolwa hidzani, ngamsubuti ndzambe. Yo mdjwamba kinyume na djambe. Wakomori ngaronao le bundo la hiyontsi ngariundwao, ze ndzia. Yo ne zandisa ro bundo la ntsi. Haka yo ne tuko ruhusu ye circulation. Kwezi. Yo ne iruhusu ye circulation hatru, ne ze ndzia, inyo wontsi. Labeka, ngarizonao. Ritolwa harumwa ula umezi wa mishahara, yo bila rutumo biani. Wo unono ngwangaliwao. Amisubuti ndzambe. Amisubuti ndzambe. Ra Ndzuani, ra Mwali, ra Ngazidja. Dje shahidi ngizo. Wadjo zamba wandru wadji. Wadjo zamba wandru wadji. Haukaya. Baada ya rikana centre de santé militaire ndzima. Sha pvasa inu ngapvo iwaho Ndzuwani na Mwali. Apvo hayina mbapvi hanu ngapvo djoka centre de santé militaire. Kwezi. Apvasa rizambao, ngapvo ndawo wadjo bula sale yapvo, centre de dialyse Mwali. Kwezi. Mwali pvo waho lapitali mwayiona ndjema. Paternité. Mwono. Kwezi. Mwiyono. Yo ntsumuzisani, mwono. Yeni maarufu, yisani ndo harumwa ze finition. Hapvasa rizambao ho mbani, ngwatru utamila, ngo na ubaha, note installation, note madji, yone za hazi zifanyiwa pvasa inu. Wanu ngwenda wahela wakati ngara visite lapitali yo, ngara wona namna ya avancéo. Kwezi, tsina hamba ze ndziya ba izo wanu, ha Ndzuwani na Mwali na Ngazidja, eze hazi ngazone hawo, zifanyishao. Waunga wandru wakana makume pvanu ndrongo zo, kwadja shinda hata wazifanya. Wakanda temba robe Moroni, wahuzu ani, wapvue kalawa. Wapvue kalawa ribala, ngedjo kaudja iwaha wayuzu bali. Basi, leo inu ngwade wazali he kalawa, na pvo ndo ipvua. Wo ndo ipvua, sha ngwade wazali, kadja wahe kalawa, kadja wahe kalawa, ya ipvua ndo. Ngudjo iwaha, ya moniseni. Haunge wa haunge, wanunga yo nawo yo hao. Sha, ya ipvua ndani. Wakati wandru wahadja huna mwipvua, wambe ni kapvakati ya mwipvue, idi na pvwa muharema ye ni safura na nguha. Hauka hindri? Wo kwadja ngwapvue. Sha upvue wakanda ufanyiwa ye kalawa sokontsi. Wakora male kwe tswara masiku iyo, wade pvasa ngwadjitswao. Na we kalawa, ike utsorengeza bahi. Kwezi, wala rahadja irenge, warengeze, wadja hona ipvula, shikati ya mampvue, wafungule paka wende zawo. Sha uka upvula ho peu. Upeu. Kwezi, tsimwambeli pvanu ka, he? Yerilanda. Rilo harumwa umezi wa mishahara, yo bila ngarimwambiaoni, mdru swezi tswata, mdjifiye. Sha ngarimwambiaoni ze kweli. Donc, pvanu Azali, eze action zahe ya faida hentsi, izo zo zindji, hata mdru lema ho ziwaza. Mdru lema ho ziwaza. Donc, pvahenge wandru wakantsi watsimwe mindru wontsi, paka pvandru ndrongo zo tsendele usoni, ba waka pvanu warate. Si Wakomori karina mbani nafasi, mnye mdru mredjeze dingoni. Na yo nde mana Wakomori walo tranquille. Mbaba ho hata to mdjibuni, wafama kwatsumonani, ngarimwambiaoni bo mna fahari, na mdje pve siasa, ngiyo hunu Moroni, na mdje mwifanye. Mdatezi bwi, na msemo ndziani, na mdje mfanye djau, enga mtarumumba. Bo kabo fahari kutsina mdru mdzima harumwa ye famiyi yaho, ummilikiu. Kutsina hata mdru mdzima wa humtarumu Ikoni. Apvo sawa na Maulida. Sha ngwambe, na mdje msema bareni, wa yani yo warongozo ndo nyimba. Nyimba. Yo dawa na ngoma nukaya. Karina udjo humbani nafasi wabuhe wa mtovu adabu. Wadamba hari, wanu madzadze wa dharumbi, mnu mdzadze tsi mtovu adabu. Kadja ha mnu mdzadze mtovu adabu. Eka sangela djirima yo, eka mwa mnu mdzadze. Yo amba nuhusi. Kadja mando djibu nuhusi ila na barabara ngare mdjibu. No. Mdzadze, wo udjistehi. Mnu mbaba, yo udjistehi. Kwezi. Apvo ngeti, djamani leo, djirima nukaya. Nyi wandru mlo Ulaya mla mwezi bwi. Waleze biye ngwadjao. Ni mtoleze biye na mdaze mtilo ngwe ba uka mtsina biye. Kamtsina yo namna utsinde biye mdjeza ni bo fahari. Na nyi mbani ngamtukana mdja mditowe hafu. Na mleze biye mdja mditowe. Sha mtsika mditowe zibwi. Be ulele biye ngudjo. Watsona ngwadjo ka wanotowe minyanya. Apvo ngedja kana nkemle. Sha tsika udja nambiye wananyasi, ko uka pvadzima, mwendo ka, pvanu pvasa, katsa udjo ndrongo wa hama hale. Waka ze débat za maficho zo sazifu, pvanu ngaridao harumwa action, ngaridao harumwa kasara ma pré-campagne. Donc ngaridjipangao harumwa ye campagne djao, ngasi midjini, ngasi harumwa mabavu, ngasi harumwa hazi. Technique ya politique. Wahe maneno wake apvo Mkomori, kana uyenshi ha maneno. Ye maneno sa duko djuse tsinu, tsi nde maneno yaho na fubu fahari na hadjimba swali hino wanyawo. Yawo madjaya, wo upepvo. Lugaba ntsongo yo hadjao. Lugaba, Wakomori ngwa ma conscient. Hata nyinyi ngamzidjuwao. Ngamzidjuwao. Apvo nge, mtsulo handje nimwambeni ka, ana mdje. Na mndazo kali humo twe bwabwabwa. Ba, ze voti zidja. Yo nazo randa nadje. Eza heno ngongo ndzima, hayina katsu tsumwambiani. Yo udjo hudja ha amani, yo udjo eshi amani. Yo udjo hudja ha nkodo, lazima ye daula yimhifadhwi, yo nde rôle yahayo. Inga mwolo kwa wana dhwamana, wandru wakana yezi juzi. Mahakume ya yezi, wapviriliwa ne hifadhwi yahatru. Ye mahakama nde yanu wayo, sha pvasa ngwarongowawo, ngwa udjuma utsodema le jeshi, wende mahakama, wamba minyanya, na pvo ra wandza ra kwadjandza, lolo le jeshi lidjo wapvirilia. Sha mo tsimbi lilo litsoli pono le hantsi, no lidharau, no hayina tarahafu tsokaza ye madhwamana he le jeshi lahatru. Yaida ala waka wanu wadjinga. Pvanu Azali haka raisi handani, haroha, mdja, mrumishi hana le jeshi, limhifadhwini, limrumishani, limfayini, limrumishi hasonsa kaya, e amani kaya, ani, ngasi uhao hasabu ndilo, nde amani pvo ini. Ngari tsaha ye mvua, ngwaremoni mvua. Wakati wa djuwa, ngwaremoni djuwa. Wakati wa maludi, maludi ngwaremao. Ngwaremoni upepvo. Na siri tsaha ya ngasi mdani. Wanu ntsu wa utezo shiere. Ba ho wadjinga wanu hari mwandzo yezi. Ngwa udjuma usona pviza le jeshi. No dharawe mahakama hatru. No la, yani, no la pviza ye mishindzi yahe ntsi hatru. Uyu, yani, wontsi udhwamana. Wo udjinga. Yede mana pvoko Wakomoro wasara muhe maswa kashe, karina udja utrendeza wadjinga. Nyi wadjinga. Pvanu siri kama opposant iza, kamna ishara ya mdru, kamna ishara tabo ndziani, kamna ishara la rika rimweze hazi technique zahatru, za utsaha riredje harimwa yezi, riredje. Nyinyi hata ya djoroha, mtswandisa haya, nkodo, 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 nkodo. Donc, yapvo nge watukufu, pvanu ze voti sa zidja. Na si ngari aminiu Wakomori. Ngari aminiu zo zifanyiwao kwa Komori, ngwashukuriyao, ngwakubali. Kama buha wana katoto, wo nde heli. Yo nde heli. Ha? Ze katoto zo raze u. Apvo lazima waketa katoto. Shondwa sheo, wo ushukuriya, wa applaudisse, wa mana zidumu, wa ondo wendji Wakomori. Shona zikatoto dja fahari no wanyawe, wa wesha haundeze u, na utwazibu ibasi, minyanya. Watukufu, ngapvo wandru watsaha kari ndji uwe mdzadze mwikoni wola. Tsimameni kayi tudja kuluka hatru. Tsi udo djibu wandru wa masatsa. Ngarido djibu wandru wa la hikima. Namkeradhi, baba sayinu karitiwa bwabwabwa. Karitiwa bwabwabwa, redjei mana ngu 2016. Wakomori ngwaonao, ngwashuhudiyao zifanyiwao. Reka ndo Ndzuwani, reka ndo Mwali, reka ndo Ngazidja. Washashi wao wakana dhwamana djana, washindwa hata mahala matsoratiza, ngwazo djo urabiha wambe zo wandzao. Sha Wakomori, wendji wa Wakomori, ngwaaminio, ngwashukuriyao, ngwaonao kayi faliki nda inu, ye muhe yo ladunga, na lazima ridunge cap vers l'émergence à l'horizon 2030, kamwe wendze. Ardhi ya ntsi ipangwa ha mastehi. Yapvo nge mtsukamle, waka pvanu ngatsimameni kaya, ngasi harimwa hazi zindji zifanyao, harumwa muda mshashi pvanu, ngaridjo hudja rimikeni, ridjimlise, sha ndo wambe wana eshika pvanu ngasi pvanu, wala ko urishangazo, karitsura mndru, inde ntsi yahatru, inde midji yahatru, ya nde mabavu yahatru. Ko udjo rishangaza. Yo udjo ruma anza fanya siasa nadje, ngasi pvanu. Yo andzo baya nadje, ngasi pvanu. Yo andzo amani nadje, ngasi pvanu. Emba biyo ko udjo rishangaza, yene bana kadha namwambieni, hata mpaka ndapvo,